अरे भैया, देखो सरी, गरम गरम जलेबी बन री। अरे, ज्यादा मीठो नी खानो चइये, थासे डॉक्टर ने मना करी नी मीठो खावा की। अरे भैया, म्हारे भी दो नी। अरे कसे खा रे, थोड़ो धीरे खा ले, कई भूखो डांस ही है कई। भूखो है नी तो कई करे, दो तो छतना दिया म्हारे। खा ले, चला अबे। भैया, देखो सरी, म्हारे तो इनाम मिल्यो न प्रमाण पत्र भी मिल्यो। मिल्यो थारे इनाम में, इनाम तो हमारे टाइम पे मिलता था। भैया, तमारा टाइम पे कसा मिलता था? अरे, हमारा टाइम पे? कई बताऊं एके यार, हमारा टाइम पे एक लीट और एक कंपास मिलतो थो। हाँ? और तू ज्यादा बेहस मत करे, ये दे म्हारे, फेंक दो कणा का। चल। हाँ, चलो। आज तो ये मावठो सूझ नी पड़वा दे रियो यार। छोरा-छोरी ने ठुरा दिया यार, झंडा का दन ही पानी पड़नो थो एके भी। और म्हार तो आज या सूझ नी पड़ री कि सूटर पेरा कि रेनकोट पेरा। अरे भैया, आज तो दनुगे से म्हारी गेले भी असो ही हुओ। दनुगे से था गेले कई होगो? जसोई मैं दनुगे से तैयार होके, ड्रेस पेर के, झंडा के लिए बाहर निकलियो, अन जो बाहर आके देखियो तो पानी पड़े। फिर? फिर तो तू भींज गयो होगो रे पानी में। फिर काय को, मैंने देखियो पानी पड़ रियो है, तो मैंने सूटर हेड़ के रेनकोट पेर लियो। पर तूने तो अभी सूटर पेरी है नी, रेनकोट कां है? फिर काय को, मैं रेनकोट पेर के बाहर हिट्यो ही सरी, अन जो देखियो तो पानी बंद हो गयो। फिर मैंने रेनकोट हेड़ लियो, अन सूटर पेर ली। म्हार तो इना मौसम में और थारी बात में कई भी सूझ नी पड़े, घड़ीक में कई के, घड़ीक में कई के। चल तू तो, लेट हो गया। हाँ भैया। अरे भैया, देखो सरी, गरम गरम जलेबी बन री। हाँ, बन री तो। हाँ, तो मैं खऊंवा गरम गरम जलेबी। अभी स्कूल में कई खा के आयो तू, वां जलेबी नी दी कई? वा तो ठंडी थी, अने दो तो छतना दिया उनने, मैं तो यहाँ गंज सारी खऊंवा। अरे, ज्यादा मीठो नी खानो चइये, थासे डॉक्टर ने मना करी नी मीठो खावा की। कदे करी डॉक्टर ने मना? अरे बेंडी औलाद, थारे 2-3 महीना पहला पिछवाड़ा में किरमा काटता था नी, भूल गो? हाँ, तो अब तो 2 महीना होगा, अब थोड़ी काटे। थार से की नी, मैं नी खिलऊंगा थारे जलेबी वलेबी। मैं नी, मैं तो खऊंवा ही सरी, दो तो छतना खाया मैंने। असो कर तू, अपना गांव में सरपंच साहब बांट रहा होगा पंचायत में जलेबी, वहाँ खड़ा दूंगा थारे। मैं नी, वहाँ भी दो छतना देगा वही पंचायत में भी, मैं तो यहीं खऊंवा गंज सारी। अरे थारा मारे परेशान है, चल। क्यों उस्ताद, गरम गरम जलेबी बना रहे हो क्या? हाँ। अरे उस्ताद, हमारा नाना के दो छतना दे दो यार। दो छतने आते हैं क्या? दो छतना? मैंने की नी, मैं गंज सारी खऊंवा। भैया, भीतरे लगा दो गंज सारी जलेबी। अरे भैया, एके लगा दियो जो खायो, मैं तो एका मारे परेशान है यार। आओ भैया। हाँ, दनुगे से झंडा में भूखो ही चल गो थो, मैंने कई भी नी खायो थो, गंज सारी जलेबी खऊंवा आज तो। तो थोड़ा तो धाप गो है मैं। अब एक काम करूँ, घर का लिए बंधवा लूँ गंज सारो सामान, घर ही खऊंवा। भैया, असो करो, 2 किलो घर का लिए जलेबी बांध दो, अन दो ही सेव की थैली भी दे दो, अन उमें मीठो बांध दीजो आधा किलो। ठीक है भैया, अभी बंधवाता हूँ सब। चल रे, 2 किलो जलेबी बांध। अरे भैया, वहाँ कई खड़े हैं, यहाँ पैसा दो नी। लो भैया। 20 रुपए? 500 रुपए हुए भैया। 500 रुपए? अरे 500 रुपए काय के हुए भैया? अरे भैया, खाओगे भी और बंधवाओगे भी सही तो 500 तो बनेंगे। क्यों रे, कई के ले लियो असो तूने? अरे, 2 किलो जलेबी और दो सेव की थैली ने ओमे मीठो बंधवा लियो मैंने। घर का ऊण भी तो खाएगा। अरे वाह रे, घर की फिकर करवा वाला, ये सामान वापस कर। हाँ भैया, सामान वामान वापस नहीं होगा। लो भैया, तूने झंडा का दन म्हारी 500 रुपए की उतारी है और म्हारे जेब में 500 रुपया था बस। चल, थारो झंडो आज घरे हेड़ूंगा मैं।